ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስያትና እንደ እትሌኮ ግለ ሰዓት እለ ለዳለ አኽባር እቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። እብ መናሰበት 29ይት ሰነት ዒድ እስትቅላል ኤሪትርያ፣ ሜርሐት ድወል ወሕኩማት ልእከት አሰናይ ነድኦ ህለው። ርኢስ ፌደራልየት ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን፣ ርኢስ ጀምሁርየት ፈረንሰ ኢማኑዌል ማክሮን፣ ርኢስ ፌደራልየት ጀምሁርየት አልማንያ ፍራንክ ቫልተር፣ እተ ክምሰልሁመ መሊከት ብርጣንያ ኤልሳቤጥ ካልኣይት ዲብ ሕኩመት ወሸዐብ ኤሪትርያ ዲበ ለነድአው ለአይክ፣ እብ መናሰበት ዒድ ሕርየት ድወሎም አሰናይኩም ሐቆለ ቤለው፣ እግል ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ታመት ዓፍየት ወእግል ኩሉ ሸዐብ ኤሪትርያ ህዬ ሰላም ወረህየት ተምነው። ለሜርሐት እንዴ አትለው፣ ምስንዮት ድወሎም ምስል ኤሪትርያ እግል ጠወሮት ወመትሰዳዳይ እግል አተረዶት ለሀለ እግሎም መዳሊት አከደው። መክተብ እፍታእ ወሺኡን እስላምያ ኤሪትርያ እብ መናሰበት እትየት ዒድ አልፈጥር አልሙባረክ ሙእምኒን እግል ልተብዑ ለቦም ቀዋኒን ወንዛም ለከስስ ሸሬሕ አፍገራ። መመቅረሓይ ሽቁል መክተብ እፍታእ ኤሪትርያ፣ አሚን ዓም ለዓሊት ሀይአት እፍታእ ወሺኡን እስላምያ ኤሪትርያ ሼክ ሳልም እብራሂም አልሙክታር፣ እተ ለቀደመዩ ሸሬሕ፣ ናይ ዮም ዓመት ዒድ አልፈጥር ዲበ ሓለት ፍንቲት ንትከበቱ ሰበት ህሌና፣ እብ ሰበት ቀዋኒን ዒድ ሐብሬ ሂበት ላዝም ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ እግል ሕክመት ሰላት አልዒድ፣ አግቡይ ተክቢራት ወዘካት አልፈጥር ለከስስ ተውዴሕ እብ ተፍሲር ሀባ። ሼክ ሳልም ዲብላ ሀበዩ ሸሬሕ፣ መትጀማዕ ብቆት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ሰበት ሰብብ፣ ናይ ዮም ዓመት ሰላት አልዒድ ዲብ ሜዳን ልግባእ ወብዕድ ፍቱሕ አካናት መሳጅድ ወጀዋሜዕ እግል ንሰለያ ክምሰል ኢኮን ሐቆለ ሐበራ፣ ምስል ሓድረት ሓለት ገሽለት ኮሮና፣ ዐቂብ አርወሐት ምን ለዐል ኩሉ ሰበትቱ፣ ቀደም እላ ዲብ አምዕል ዒድ ለገብእ መትዓያድ ወብጽሓት ሕድ ሰበት ተርፋ ምኒና እግል ንትአሰፍ ክምሰል ኢወጅብ ሐቆለ ሸርሐ፣ ኪደት ለፈግረ መምሬሕ ወቀዋኒን ወለለመጽኡ መደረት ዲብ ብቆት ሰበት ካሬ፣ እብ እትሳላት ተክኖሎጂ እንዴ ትነፈዕነ ሕድ እግል ንትዓየድ ክምሰል እንቀድር ወደሐ። እት ደንጎባ ነያረት ዒድ ታምም ለትገብእ ዲብ ክሉ ቤት ወአዳም ዶል ባጽሕ ሌጠ ክምሰል ኢኮን ለሐበረ ሼክ ሳልም፣ እግል የታይም ወምስኩናም እግል ንስደዮም ሐቆ ለትፋና፣ ዒድ ዮም ዓመት ምስል ዕልብ 29ይ ሰነት ዒድ ሕርየት ዲብ ሐቴ አምዕል ሰበት ወዐላ፣ ክልኦት ፈርሐት ክምሰል ወድዩ ሐቆለ ሸርሐ፣ እግል ኩሉ ሸዐብ ኤሪትርያ ወሕኩመቱ፣ እተ ክምሰልሁመ እግል ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ሰኔት ትምኔቱ ሸርሐ። ዲብ አቃሊም ግብለት እተ ክምሰልሁመ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ መዲነት ከረን ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ዳፍዖት ለፈግረው መምሬሕ እንዴ ሐሸመው ዲብ አብያቶም ለትገሰው ጀሃት እብ ደረጀት መዕያ ሰዳይት እተ ክምሰልሁመ ሰማሕ እጃር አብያት ገብእ እግሎም ሀላ። ዲብ ምዲርየት ጾሮና ስካን እዳረት ደዋይሕ እምበባርያ ለአትፋገረው 7 ኩንታል እክል እግል ጉድዓም ዲብ ልትወዛዕ፣ ዲብ ሽቢህ መዲነት ጾሮና ለትነብር አሰይደ ብርሃነ ብርሃኔ ህዬ እግል ሰልአስ ሰብ እጃር ናይ ዎሮት ወሬሕ ናይ እጃር ሰማሕ ወዴት። ዲብ መዲነት ደቅምሐሬ ህዬ ሰብ ምራድ ኖስ ላቶም ሸባብ እንዴ ትነዘመው ዲብ ምስተሽፋ ምዲርየት ደቅምሐሬ ንዛም መሐበራይ መትራያም ዲብ ዕቅበት እተ ክምሰልሁመ ምን ሰብ መእሰሳት ለጃምዐ ዐፍሽ እግል ሰዳይት ለትሐዝዮም ጀሃት ካፈለው። እሊ ከም እልና ዲብ እንቱ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ማይ ዕዳጋ ዓይለት መርሑም ኮንስታንቲኖ ኮሚኒ እግል ሰማን ሰብ እጃር ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ አሰይድ ክዳነ ማርያም ተወልደ እግል ዎሮት በዐል እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ስእላይ ክፍሌ እግል ዎሮት በዐል እጃር ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ አሰይድ ዐብዱ ዑመር እግል ሰልአስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ዲበ እዳረት ደዋይሕ ማይ ወርቂ፣ ዓይለት መርሑም ባሻይ ሀብቴ ተስፈምክኤል፣ እግል ክልኤ ዓይለት ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ እግል ሰልአስ ሰብ እጃር መአሰሰት ህዬ፣ እግል ክል ምኖም ናይ ዎሮት ወሬሕ፣ አሰይድ ሀብተምክኤል አቢደራ፣ እግል ዎሮት በዐል እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ተክሌ አስመላሽ እግል ሰልአስ ሰብ እጃር፣ እግል ክል ምኖም ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም የማነ ገብረገርጊስ እግል ሰልአስ ሰብ እጃር ናይ ዎሮት ወሬሕ፣ አሰይድ ዮሴፍ ወልዱ ህዬ እግል ፍንዱቅ ለአጀረት ቤቱ ናይ ክልኦት ወሬሕ ናይ እጃር ሰማሕ ወደው። ዲብ መጻሉ፣ ዓይለት መርሑም ፊተውራሪ ገብረ ዮሱስ ሻውል እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ገብረመድህን ሐድጉ እግል ሰቦዕ ሰብ እጃር ናይ ዎሮት ወሬሕ፣ አሰይድ አምለከ ሀብቴ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ዎሮት ወሬሕ፣ እግል ክል ምኖም ናይ ዎሮት ወሬሕ እጃር ሰማሕ ዲብ ወዱ፣ ዲብ ጋዴን ህዬ ሰልአስ መዋጥኒን ዝያድ 8000 ለልትቀየም ሕር ክድመት ሀበው። ዲብ ሀዳሙማ፣ አሰይድ መብረሀቱ ቀሺ ዑቅባጼን እግል 14 ሰብ እጃር፣ እግል ክል ምኖም ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ ዲብ አሜሪካ ለነብር ሙናድል ክዳኔ አብርሃ፣ ምስል ዕያሉ ምናድለት ሰንበቱ ጸጋይ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ሰልአስ ወሬሕ፣ ዲብ ብርጣንያ ለነብር አሰይድ በርሄ ተስፋዬ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ እጃር ቤት ሳምሐው። ዲብ መዲነት ከረን ህዬ አሰይድ ወልደስላሴ ገብሩ ዲብ ቤቱ ለአጀረት ዓኢለት ናይ ክልኦት ወሬሕ ናይ እጃር ሰማሕ ወደ እግሎም። እትለ ሳምን እላ ዲብ ወራታት እብ ምራድ ኖስ መትበርዖት ደም ለተአትናይት መትበጋስ ትትነሰእ ክምሰል ህሌት ምን ወጠንያይ ባንከት ደም ለትረከበት ሐብሬ ትወዴሕ። ለባንከት እግል እሊ ለሸርሐት አንፋር መርከዝ ዓፍየት ሀገር ባዮ ሞሊኮራር፣ እብ መናሰበት ዒድ ዕልብ 29 ሰነት ሕርየት ኤሪትርያ ዮመተ ማሌ 22 ማዮ፣ እብ ምራድ ኖስ መትበርዖት ደም ዲባ ለወደው ዲቡ መናሰበት ቱ። ለደም ለትበረዐው አንፋር ዲባ ለሀበው ረአይ፣ ዲብ እሊ እብ ሰበብ ሕማም ኮሮና ቫይረስ አዳም ዲብ ቤቱ ግሱይ እቱ ለሀላ ዲብ ወቅት፣ ወጠንያይ ባንከት ደም እግል ረዘቆት እላ መትበጋስ እላ ወደው። ምነ ሰልፍ ናይ ወሬሕ ማዮ እንደ አንበታ መዓያ መአሰሳት ወራታት መትበርዖት ደም ገብእ ክምሰል ሀላ ለሸርሕ ወጠንያይ መሐበር ሰብ ምራድ ኖስ መትበርዐት ደም ኤሪትርያ፣ ሸቃላ ውዛረት ትጃረት ወስናዐት፣ ሸቃላ ሙስተሽፋ ሐሊበት፣ ደረሰ ኔርስ ግንዳዕ፣ ሸቃላ ሸሪከት ብናእ ሳዋ ወባድመ፣ መሐበር ዓፍየት ፈሪቅ ገጀረት፣ ፍርቀት ዓዳት ራኢ፣ ሕክመት ወራታት ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ወብዕዳም እብ ሕታ ወእብ መጅተማዕ ክምሰል ትበረዐው ለልሸራሕ ቶም። እላ ክርን ገቢልታ። አኽባር ኻርጅ። ዲብ ብራዚል፣ ዲብ ለሐልፈ 24 ሰዖታት፣ 1200 ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሞተው፣ እሊ ህዬ አስክ እላ እት ከርስ ሐቴ አምዕል ለሰጀለ ለትወቀለ ዕልብ ሞት ዲባ ደውለት ክምሰልቱ ትሸረሐ። እብ ዓመት ዲብ ብራዚል እብ ዕልብ ኮሮና ቫይረስ ለሞተው ዲብ ዝያድ 20,000 ክምሰል ወሰካ ለሸርሖ ተቃሪር ዓፍየት፣ ዲባ ለሐልፈ 24 ሰዖታት ምስል ለትሰጀለት ዝያድ 17,000 ሐዳስ ገሽለት፣ እብ ዓመት ዕልብ ናይለ ሐመው ዲብ ዝያድ 310,000 ውሱክ ሀላ። ኢዳረት ውላያት ወመዳይን ገቢእ ለጸንሐ መሐበራይ እቅትሳድ ሐዝር እግል ልርፍዓሁ ልትላከ ለሀላ ርኢስ ጆርዮል ቦርሶኖሮ፣ እባ ገሽለት ወእግል ራቀቦታ እባ ለትነስአ ምስዳራት መሻክል ሳድፍ ለሀላ ድዋራት ወመዳይን ለልውዕል፣ እተ ለሐልፋ ወሬሕ መጅልስ ለአመመዩ ናይ 10 ቢልዮን ዶላር ሰዳይት ዲበ ፍዕል እግል ለውዕሉ ክምሰልቱ፣ ዲብ ዮም 21 ማዮ ዲባ ለሀበዩ ሸሬሕ አትአመራ። እብ ብዕድ ጀሀት ዲብ ሩስያ፣ ዐደድ እብ ኮሮና ቫይረስ ለተሌ ሞት ምስል ዐደድ ገሽለት ዲብ ልትመጣወር ድሁር ክምሰልቱ ልሸራሕ። ዲብ ሩስያ፣ ዲባ ለሐልፈ 24 ሰዖታት ሐድ 9000 ገሽለት ክምሰል ሰጀላ ለሸርሐው ተቃሪር፣ ዕሙማይ ዕልብ ለሐመው ዲብ ዝያድ 317,000፣ ዕልብ ናይለ ሞተው ህዬ ዝያድ 3000 ባጽሕ ሀላ። ዲብ አሜሪካ፣ እተ ለሐልፈ 24 ሰዖታት ምስል ለሰጀለ ዝያድ 28,000 ሐዲስ ገሽለት ዕልብ ናይለ ሐመው ዲብ ዝያድ 1.6 ሚልዮን፣ ዕልብ ናይለ ሞተው ህዬ ዲብ አሜሪካ፣ ዲብ ዝያድ 96,000 ውሱክ ሀላ። ከሐይሳም መተንስያትና ግላ ሰዓት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትላ እንዳ አትመምና ዲባ ተሌ በራምጅ ነዐዴኩም።